Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese Cabaret Milano 2000. Video barzellettina, eh sì, era una barzellettina, ma come semper, prima ve invidi a iscrives al mè canale YouTube, Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli, mettete i like ai mè video se ve piasen, me auguri de sì, attivate la campanella e fate conoscere il canale ai vostri amici. Barzellettina donca. A gh'è vün che 'l tröva un amis, ghe fa: "Ohé, ciao Baldo, ma òstrega, ma te vedi un pu giò de scarengia, te see giò de còrda, ma cosa gh'è süccess?" "Eh", ghe fa quell'alter, "fra un para de dì diventerò papà." "Eh, alora", el ghe dis, "ma te, te seet minga content?" "Sì, sì, per vess content, son content. L'è che so no come fà a dìghel a la mia mié." Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese. A la prossima, se sentom. Ciao e allegher.